Pippeliskai buttai, spārts tūlan, tūlan, tūlan. Ir na stan garrjas wangan dīgi ast līkutan buttikan. Eraīnan buttan turri swāise gērban. Mazīngi skaitātun eraīnan buttikan kāigi gērbikan. Stwen ast spārts debīkan, per debīkan pippelin. Kōsmiskas atswēlis. Kabba na stan wippjan. Wippis ast garrjas, kawīdas as ni mazzi pazinātun. Adder ast spārts grazzu. Pippeliskan buttan. Kittan. Kas stwen buwinna? Buttan per pippelins. Buttikan per pippelins, stawīdan klasiskan buttikan. Dirēimai, kas stwen ast ēntrei. Stwen zārds, kāi pippelei ni krūlai, adder ēntrei ast geīts. Mennei prawaidinna si, teinū wisāi bilāi, kāi ni mazīngi dātun geītin pippeljammans. A kāigi jūs mēritei?